O dins d'aquelei bòrdas, les apelavan toti brèishi. L'Alibèrt, disiu, son toti brèishi. A Comus èra renomat amont tanben. Èra quicòm, aquò. Ah, a l'epòca, aquí brèishi, e nos fasiu paur, ai jovi, ò. Noati qu'èrem jovenòti, nos fasiu: «E atencion qu'aquelei brèishi, eh!» Se Ò, e lei filhas, quand se maridava, i fasiu metre la camisa a l'envèrs. Parce que si passas davant aquel, te va embreishatar. Ò, mès vertat, eh. Aquel èra, le François èra de la Bunago. Oh. Aquel n'èra un rambalhon. E bavard. A sabiá tot fèr, el, eh? Ò, mès aquel ne fasiá qualque torn. Ne fasiá torns. Mès que voi díser qu'èra un tipe que aviá libres, le Petit Albert, que si que o apelava, e le Grand Albert. Alà èra le pichon rai, mès le Grand Albert fa, te trabalhava le sistèma. A mamà s'ocupava de, quand una vaca aviá la colica. Aquò èra, sabe un truc tanben. Quand una vaca aviá la colica, teniá una aquí del vesin, justament, un còp aguèt la colica, ben, se salvèc. E un autre se moric. Ara i fasiá un secret. Ara se'n parla pas pus. De veire aicí.